Joto no khakchangma suh khe ma tong ou tini taoh ha chini YouTube channel no nai tongnai rao no. Tini aini samo naroi kaham. Nrao sningnai pho no tong khna khe sning ya pho no tong khna. Tini yo khakchangma suh khe ma tong ou, bo aini samo achouh tongnaiha khe Sareti film wo gan khnathao khe ye, je khnanai rao no muhtoi kraitui kraitui khe ye rchahnaiha sei. Aro mo bini mmung ang sa ya, bung nijer no chung sung ye sa ye khnalai nai, para moisi bukti tong bukti cha. Hing khe gan pho no chung rchahmung pho no bung rchahmo tini yo rchah ri ye sasu khnalai nai. Taoh wo je nainai rao no yaphang chimchu dou souh ri nai nai khe pal saingphi ou. Taoh wo sungmo khaoh bai thannglai na. Skangther wo mama, nini mmung bai para sa ye khnari mai sing khe. Aini para khe taoh wo tongmo khe Purbo Anando Bazar, Cluster Village, Uaingsouhkta para tong ou. Khe boro souhphaimo khe 2002 son wo phai ou. Abini skang wo chung tongmo khe sahka tuisama khakchang para bai Porbarang para boro Dalongmo ni bsing yo ro kchar wo tong ou. Khe ro 2002 son wo khe Purbo Anando Bazar, Cluster Village, Uaingsouhkta para wo boro chung regrouping keha sorkar gothon khemo zaga wo chung ro wo joto tonglai phai ou. Khemo bsing yo taoh ro aini para khe bortoman tongmo khe ro zaga no bo Anando Bazar bsing yo tong ou. Taoh wo chung khna ha bini para tongmo chámo. Khe ta le chung direct rchahmo khaoh bai se thannglai nai ha. Khe skangther wo bo Sareti film wo gan rchahmo betha khe abo achouh ha golku hingmo ma ba nung nijer tuikhlai ye, choung ye rchahmo de, ya khe soikhouh ye rimo rao de ongphi? Abo le ang nijer choungmo le ong ya, bo se keha, mane bo Sareti ni film wo, jemon chini bru bo Kaskau Mpha bsa mung khe, hing khe mmung khe ba le Gito Mohon hing ye bung Agartala wo bung aro samung tang ou. Bung keha sikhouh ye, hing khe chung no reinai khe boro chini Purbo Bandarima ni keha mkhu tuinai bung Tusa Mpha taoh wo thoi thanng ha. Bung bai khe abo Gito Mohon bung pah khe chounglai ye salaimo bai, akhe se Sareti ni film tuisa ye, are khe khena are ye, khe mmung bsaoh tma tmi are khe ye chini bsing yo, jati ni bsing yo, chini gausaba bsing le bo phorna ya khe bung no se hamnai, are hing ye bung mmung rikhouhmo dei khe ye, khemo bai se chung thanngkhlailai ye aro ma khe mi. Khakchangma suh khe ma tong ou. Hing khe nini khorang rao chung gbangma ha ha manang khna ye chung betha khnathaohlai ye, betha rung ye pho no ma tong ha. Khe nung le nung sasaoh le bo gan rchahnai phuh le khaphang wo brekhe ma tong phi tini charimai ni na dong hingmo rao dongnang, gode gothe rimai ye yangmo lama rao tongnang hingmo dei ma khe sasu, leingsomo jama rao de tongphi sasu la. Abo pho kaugboino khe, khe jemon bo to je nijer bektigoto wo rchahmung bai the phai ye rchahmo ya ba. Khe keha nai director je abo culture no tuisanai hing ye brao recording abo karinman bsing yo brao soikhouh ye je choungmo director rao abo khenma no. Khe khorang rao, khe abo rchahmung poto rao brao soikhouh ri ou, khe jemon sur khorang abo no khe brao kchuha se, abo no pho je brao choungmo dei khe ye director rao je brao choungmo no, abo no ma khe ou. Saoh choungmo dei le, abo le nijer bektigoto rchahmo ya ba. Aro no, taoh wo chung khnalai ha, rchahmung le brekhe rchahphi. Khe bo taoh wo Sareti film wo gan rchahmo khui ye pho tre skang rao pho sasu de rchah saomo rao de tongphi bo ye dong no. Abo le kaugboino khe bo sudu bo Sareti ni film ni skang wo pho khe chung to lekha pora kroi. Oni mansi yo chrai phangsni chung khe khouhba bai tongnaima brouh ba khe tang ye tui ye chung ar khe phai ou khe rchahmung sing le mma mpha pho bchoi bchu pho keha pho phrungnang ya. Arpho nijer nijer o bekti yo rchahmung samung khe haba salthang ni, haba dingthang ni abdei khe ma chung rchahlai no. Ar khe no para bai mchanglai ye, houhba haba tuithelai ye chung phai ou. Abo dei khemo bai no kuno zaga wo kailai baroi tini soidu khelai utma, khe ma andra koili. Abdei khe ma ro zaga pho kuno zaga wo kabo ye tma tmi khe no tnamo lama tong ou. Ong khe bo party ni dara pho no tini soba soli tma tmi nana siya program ktor ktor rao pho no abdei khe ma lama rao pho no invite khe no la ou. Bo se arpho program rao wo thanng ye, abo le keha bai bata bati, abo le ma salaimo abo ya. Khe je soba udbodon je aro sorba khulamo bsing yo abo kautma no sa ye, rchah ye ma khnarimo abo le keha mpha pho samai ya, nije ni bektigoto no rchah ye, joto no bailai ye, akhe no ma rchahmo lama tong ou. Khe aro soba rao ma rchahmo le bo Sareti film le ong ya, tre phathar ni gan hon ha ne, phathar ni rchahmung. Tini jati ni dong ha, panda abo jakhaoh ha ne. Jepho bo Sareti ni ong ya pho, tre phathar ni rchahmung pho rung kau ha na ne. Abo pho no taoh sa dei no khe, steh steh tong ou chini Kaubru ni rchahmung khe gbangma. Khe gbangma bolte buktui dei khe, káilaimo ni poto juda. Ong khe wanda ka salai ye, jemon ni taoh bo buskang wo taoh wo to Sragon maso se. Ong khe Bhadra maso ong khe nougkha takpima. Akhe ongphuh rao wo jana jana khe ye mai kmoira paileing tong phuh rao wo broima bai tlaha rchahlai ye. Abo dei khe mano, arphuh le taoh somoi bung phi ya bang khe, arphuh wo, bodei khe rchahmung poto bai khe poto khuikhlailai ye rchahlai ye, koto somoi yo sainglai ye thanngmo lama pho tong ou, khe koto somoi yo alamo tong ou, abo dei khe ma kauthai bai. Bo se being le rchahmung no hinai, bo chini jati ni khui le abo tre keha jati le abo poto no le mchikhouh lamai ya. Bo to sungkhet bai samo ba. Shortcut sa ya chini Kaubru ni poto khe, shortcut samo lama kroi, khe sungkhet bai khe se kauthai no thepha se, rchahmung bai thepha ye rchahlai ou, bo se abo keha broi bai halaimo, keha tla bai halaimo, abo sainglaimo pho, rchahmung poto khui se, khuisoing se rchahlai ye, abo dei khe sole ye, maya mormo onglai ye, abo khe sainglai lalai ou, sung wo akhe mano poto rao pho no, mchui mchung sing yo, rchah sa ye tang sa ye phemo ba, abo dei khe ma rao wo chini Bru ni sing yo kahini culture tong ou. Abo joto suh taoh wo sa thanngmo, káilai phuh rchahmo, tini panda soba joto suh rchahmo rao pho pah rchahnai hing khe rung le rung rchahmai ou ne. Hing khe kau juda sungphi ra no, achaimo din tarikh rao, abo dei rao le mkha wo hah de hahphi? Sa chung si mchuphi mba ya. Achaimo din tarikh khe, mane, chini saoh wo le son le bisi so le matang le, arphuh rao to kit khe ya. Khe arpho mma-mpha nching yo brao soi matang khemo tong ou, khe document bah dei rao tma kroi phi pho no, arpho TC rao tma rao banamo khe, aini khe jormo, mane, bai bah noi phisti, TC yo khemo khe, 5 tarikh 7 mas 1982 son wo, abo dei khe document aini snammo lama tong ou. 1982. 1982 hing khe Kaubru bai le bsang thanng nai la? Kaubru bai khe, saisa rza sku birasi hingmo khe, birasi hingmo khe, kurbroi, bosi bosi kurbroi, bosi noi. Aro phuh achai ma na ne. Saikau bai khe 1982 song ha. Aro phuh. Aro no. Taoh wo bosi gbang ya khor bo ye nang tre buskang rao pho. Tini dingtor soba panda ktor rao pho chung jang mama no nung hing ye chung rchah mai nai hing khe taoh le, abo nung Sareti film wo khnathao khe rchahmo ma. Chung no sasu rchah de khnarmaimo lama tong no, khnarmai khe taoh wo sasu khnarmai khe betha khakchang ye ma tong nai. Khe kaugboino bo le mai khe taoh joto bara pandi pho skang wo lai thanngmo le joto no khna ou. Khe Sareti ni film wo chung aro culture wo recording ma khemo khe 2005 soi boro girdo se chung abo no recording ma khe ou. Abo zaga khe boro hing khe Agartala. Aro studio recording no chung thanng ye ma khe ou. Khe mi khe joto le khnapaimo no, khe joto pho simo no, bo se are phi pho no. Chini jati ni bsing yo, chini Bru ni bsing yo joto si ya rung ya pho no, bangma nuh ya pho no tongphi nai, onima lama dei rao pho no, ang nije pho no choungmo tongmo no. Khe ang joto suh, bo suh wo abo Sareti ni film khui pho, program kto kto pho no ang thanng ye, aro wo udbodon rao ma khe ou. Ong khe panda mchang ti, abo kailai bari rao phungthou, ma phungthou, abo dei rao pho no thanng ye, ma mchang ri ou. Arpho bodei khe ma, lama kuno kroi khe, being khorang khna pho bsaoh nuh ya ong nai, bsaoh nuh pho khorang khna ya ong nai, abo dei khe ma lama rao pho gbangma no. Khe ma ye joto pho no si ye tongthai. Aini khorang ni jer bai, aini bsaoh ni jer bai joto ni ye si, sithou hingmo lama. Khe ma ye, ang khe aini mmung bsaoh khe Lalmohon hing yag ou, panji khe Molsoi hing yag ou. Khe taoh samo bortoman taoh oro tongmo zaga khe bo Purbo Anando Bazar, cluster village, uaingsouh Kta para. Bo khe Kaubru bai samo khe Anando Bazar ni salka. Boro keha regrouping khemo zaga oro ang tongphai ou. Boro souhphaimo somoi khe 2002 song no se phai ou. Khe ongnai mamsing yo nrao brao khnamo no, khe arpho bo Sareti ni film wo jemon thaitham rchahmo lama abo no, taoh wo bai bai na keha Bung lama phiao rimo dei khe ma no bung, bo no taoh sisa try khe ye khna mchu phimo lama tong bang khe, bo no ang siya rung ya pho taoh ha tuisa ye, bung no khna ri naima ang taoh wo uchih ha, ang choungphi ye, uchih ha ang taoh bung no khna ri phi ni hing ye, joto nrao brao pho no khna thou hingmo ni kau dei. Ang bo ye nang no khna ri phi nai. Asa ha Golku, nungba naso no ba, asuh ni maya no brekhe ye bera ye khuinaiha. Nung yag bera khuinang khle naso le kphuh ni muhtoi ni toilang wo kchao ye thoi ya nou. Dukho ni sagor wo kluh ye thoi ya nou. Nungba naso no ba asuh de bipodo khenaiha. Sagolku, moitokul deso ha yama wo, bodei ma kpa saing di phainang mi naso le. Asuh jora na bo naso ni culture wo thaiha thai ni khusoimo lama khe. Taoh betha khna thaoma khe khna ha. Sareti film wo mang se chung khnalai ou. Bagraha gboi gboi mkhu bai khe rchahmo bini mkhang le nuh ya khong ba ye taoh chung nuhlai ha. Bo se Sareti film wo rchahnaiha. Taoh bini khorang bai, bini mkhang khorang bsaoh khe taoh bung rchah mi se hing chung joto silai bai ye chini zaga juda juda wo chini Bru tongnai rao chung film pho nuhlai ha. Are pho sbo rchah pho si ya khorang mang khna ba ye. Abo rchahnaiha le bo se hing ye tini ang joto nang no phnuh mchum ba ye. Tini rangkhou poicha are khe ri ye bung no churi tnanai le mai ya, are pho bini mkhang thaiha no joto ha wo chini Bru pung tongnai rao pho nai ye nuh ye sning thou. Je thing zaga bung thanng, chung rangkhou poicha bai khe bung no muisaomai ya pho, kautma kchangthai bai le chung bung no muisao le ni khe pho no choung na hing ye pho palma saing ye ma tui samsong ha, abo bai betha khakchangma suh khe ma tongphi ou. Khuiphi ye tre ta taonai pho chung rchah ye khnarmaimo lama tong khe ne. Taoh wo Sareti film wo bung rchahmo gan chung no khna thaoma khe khna ye, rchah ye khnari ha. Abo khuiphi wo tai chung yaphang salai dei bung khe abo ro mang ya tre jama je jama gan pho rchah nung ou, panda wo rchahnai pho tini, tlasikhla broisikhla rchahlaimo pho houhtang thing rchahlaimo de. Hing khe kthoi kthang wo de joto suh je jama program tokto pho rchahmai ou, aro mo ye chung bung no nungmai ou, sirimai ou, palsaingmai ou, bung jephuh pho chini Bru ni rchahmung rchahnai hing khe bung sleh ya le khe je thing pho nung ya khe, bung thanng ye rchah ya khe jati ni rchahmung bsamung no bung tuisa ye tang ye tong ou. Aro mo ye nang phone number, bini phone number pho tola wo ri nai, chung bung no call ye kau rao pho salaimai ou, chung khakchangmo kau rao pho samai ou, nang khe nung pho nungmai ou. Abo no chung simai sing khe hamnai hing khe taoh wo le, tlasikhla broisikhla ni somoi sa wo ake phuh wo mchoi mchum sa wo ha, rchahlaimo ma no, sisa chung no rchah ye uaingsouh ye khnarmai sing khe ye pa ma kabo film song ha. Abo pho kau gboi no khe, ksung ksung wo pho mchoi mchum mma mpha bora rasi pho chini Kaubru kaukma bai poto khui ye rchahlaimo lama tong ou. Abo ni somoi yo taoh wo khe Badro bai, Sragon bai Badro boro hahphaimo ni somoi yo dini bai sal tarik khroh nou. Khe boro khe mchoi mchum mma mpha ake phuh wo sa ye rchahlaimo poto. Khe Badro maso khe masing khe ba le siaroi toi to pho, wanda panti khebu thao saphi pho. Akhe ye tlaha sikhla bai, broima sikhlama, abo no brao mane jana jana lambi le thanng no khna, arpho jan samung jan ba thanng ye malai mai ya. Abo dei khe mano poto bai kauthai bai khe brao rchahlai ye, sainglai ye, mkhang nuhlai yangphi pho no, khorang bai yapri bai jora wo khnasuhmo jora ong khe brao solona khe ye, sainglai ye khemo ni lama, abo no ro thaiha thai ni nrao brao buskang wo sa ye, rchahmung bai khe ang sa nrao no thaitham jora pho khnari ye, khe ma lama no ang tnang nai. Amo poima ro, bo Badro maso le, ong ba ye bo kha ta soni se, ong ba ye Badro maso le ta soni, mai mi, bo Badro maso ta soni, bo kha masing bu takra, ong ba se, masing takra sbai bu thaikra ong tongnang mi, bo Badro maso ta soni yo kha, obo masing siaroi tula brungdoi, brungdoi ong tongnang mi, Ongba wo khorang bai khorang dage ni bu masing siaroi si sa nang mi, yakpha bai yakpha, mm, eh, bulao ni bu masing siaroi si sa nang mi, Khorang bai khorang dage ni bu masing kongrai mai sa nang mi. Ongba wo amung phoima, buktui muhima ong le nai. Ongba bhadro maso ta soni kha, tauma bai tausa kaohlaimo somoi se. Ongba mi para bura bai burchouh pho kaohlai mi dei sei. Ongba wo se para bura bai burchouh bu tong wano para wo. Yak mi houhba bu houhtu khelai tong mi, ba wo no suthai sathai bu tong wano haphung hathai houhba khelai. Mai mi abo ni somoi yo khrouh bai droh klái phainang mi. Amo ye phaima komphi ado. Aphuh no mai mi. Mai mi bo bhadro maso le ta soni no. Mai mi aphuh no. Tausi tauling go. Tai phuh no laiso tongmo ni somoi yo. Mai mi beti kopruh le mai moimo no. Ongba wo se buktui dei yo ma le nai. Buktui dei yo ma le nai. Ongba wo se bo beti moimla de ma le nai. Phaorang ni jo de ma le nang nai. Mai mi yaksui kailang garuh phai ya sta pobon tau ha bana o lai ye. Mai mi buktui dei yo ma le nai. Phaorang ni jo de malai pai ya nai. Obo beti moimla de malai pai ya nai. Sormi ani ma bai. Ongba wo kom nang nai ya. Ongba wo haba bu mai kmui goli goli ong tong nang ba wo. Thanng ye malai ni bu. Thanng ni bu haphung hatrai ong sa nang mi. Mai nang mi, komphi nang nai ya do. Ongba wo no, ongba wo kom nang nai ya, tuisa ya saihphrai nai ni bu. Ongba wo watlau phaohkhlai wa mai ya kho. Obo aphung ya taingkhau nailai ni bu. Ongba wo chaina goda palphai phi ya kho. Ong tong nang mi aphung thaisni bai khau. Naimai ya, tuibu busni saihphlai. Nailai mai ya, ongba wo buktui dei yo malai pai ya nai. Mai mi, bhadro maso ta, soni ta lai ra thou, subo ni dei, subo ni sal so phai ra thou. Ongba wo se, amung phaima rung, yagnang naima, ekso chali wa phai tang no, saka jorinda, so thanng nang pho, bsing kha thei lai nu, tongnang khle, khaphang bapna ta barao de. Asuh jora na bo khe. Khakchangma suh khe khna ha, taoh betha, krung se chini Bru ni rchah ni krung rao no bini jati ni rchah ni krung se le juda ong ou, ma mi khe bini jati le lekha nai ye se, thih thih khe skang wo mkha ha sao se rchah ou. Chini Bru ni le, mkha ha amo bai poto bai rak bai sur bai loh ha, gian bai khe rchah nai mo ye betha khe, rchah nai kraoh se, akhe taihskal wo chini Bru wo rchah ni krung chrai chrai singer betha khe baihkhouh ha, brao rchahmo pho hna thao ou. Arpho brao khe music bai ongphi ye, nai ye, sur snung ye se ma rchah ou, bo jama khe ake ni mchoi mchu, tangcha sa ye rchahmo gan se bo jama khe betha khe rchah nai rao ou, rungnai pho no kom ong ruh nuh tha ro ba ye, bodeima khe rchah ni krung chini Bru wo tongnai no chung betha khe tuisa le nang ou. Tre buskang wo pho chung bodeima rchah ni krung, ake ni rchah ni krung krung no chung tuisa naima le, brekhe tuisa nai hing khe tini chini program tokto tre je samung nangmo chung nung hing ye rchah rilai ye bodei khe ye, tuisa le naima, abo se chini daito se abo. Tini uaingsa skam ha le chini rchah ni krung bodeima no le tuisa ya. Chung bru kching bru se tuisa le nai rao ba ye tini yo chung nai ye tongnai rao. Chung joto sikhna nuhkhna, bung pho chung dei tangchanai gorib ongmo dei ba ye chung, nung ang nangkhruh ye, nung ang tuisa ya sing khe, jesuh rchah ni krung phung thou chung areing se ong ye thanngnai rao ba ye chung joto no nangkhruh nai hing ye palma saingphi ou. Ong khe last wo, nai tongnai rao no betha khakchangma suh khe ma tongphi ou thai last ni ang, jangma ma no kau sumchumo khe, tini taihskal ni rchah ni krung ongsa ye phainai rao no, bo jama ake ni noingphi sna, khaoh bai ni rchahmung no rung ri mchumo, snung ri mchumo, sa mchumo de tongphi sisa. Khe abo pho Kauboi no. Khe chini Kaubru le keha brouh no phrungnai pho no lekha pora siphi pho kraoh mano. Bo se rchahmung le khorang le kaham kaham gbangma no tongnai. Khe kauthai thai phai ye rchah rungma, rungnaima, poto kho ye, thephai ye rchah ni krung onek jon kom se. Khe nma rao pho, khe abo pho keha no brouh no phrung ano, khe thaiba thaichi phrungmai nai. Khe abo holang salang sado abdei khe nma lama le phrungma lama le kroi. Khe keha brouh kau no kau wo rchah laimung tong ou. Keha brouh bung batai ye rchah thanng nai. Abo no phikhlai ye rchah mani poto no le abo no le phrungmai ya ong nai. Khe abo le nije ni bektigoto wo, bo phorna ma, dokhna ma hamkoti bung rchahmo kauthai le bo se. Khe abo no le chung buktui bai khe phikhlai la nai khe, abo bung khna tongnaiha, abo tlaha bung rchahnaiha se abo no chinta dara khe ye abo no phikhlai nai. Thong tong khe bo rchahmung poto le kha achong khe bo kláima, kha achong khe bo kraohma. Bo to aini kauthai se. Khe keha brouh rchah thanngnai broima, batai thanngnai. Abo bung bataimo no phikhlai ye rchahnai khe, abo bung no pho aing bai aing bai se phikhlai nai ba ong khe. Abo bai se phikhlai nai bo se. Abo bini poto kauthai bai jang phikhlainaiha mili ya ong khe, abo joto dos panchai khnanai rao khnathao ya phungmai ou. Khe bung mili ya phungmai ou. Abo dei thanng khe dose jon khnathao ya. Abo bung raisa ye poila wo batainai ma bai, abo phikhlainaiha tla. Khe kau wo tlaha bataiha, broima phikhlai ha khe, abo phikhlai phisa poto wo, kauma salaimo ni lama se bo akhe nma, abo dei khe ong khe se chung joto khnathaoma khe, ho ai pho khnamai ou, sathi pho khna ou, khe ma alama tong ou. Bo se keha poto kho ye rchah thanng ha, bini line. Abo broima poto kho ye rchah thanng ha, bini line thanng khe, abo subida kroi khe, ha ni brouh khnanaima no kroi ong nai, khunju no khnathao ya ong thanng khe, abo bini le khna ya ong thanng nai. Ang bo ye rchahmung le, rchahnai le emno rangma bai sur khe nai le joto no mai ou. Khe taoh wo jemon bo, taoh wo adunik je rchahnai rao, brao khe Hindi ni sur khe rchah ou. Khe Hindi ni kauma no sa ye brao rchah ou. Khe brao rchahmo khe je shortcut no se sa ou, baiso baiso kau no. Kakhuing karama, khe kau houhgra. Aro dos panchai buskang wo nung mamla poto rchah tong pho tre keha le msi ya. Ong khe khnathaoma, akhe no khna no tong nai. Bo se oto se abo panda ksuha le abo tlaha bai broima, poto kho ye mile ye rchahlaimo ni poto mile thanng khe, brao le abo panda ksuha le mamla no. Ong ni ma rao khnanai le khnathao ha, bo sur no khnathao tong nai, poto msi ya khe, phorna bai phorna rchahlaimo lar se, are he kholamai ya. Bo se aro dos panchai achouh tongnai brouh houhgra kaham brao khna khe, nrao poto kho ye rchahlaimo le khnathao ya le abo kau le hing ya khe, brao no aro bo doha chohtuh a pho, romo lama tong ou, bo chini kau bru rchahmo, kau msing kau rang, rangjaruh phai. Abo dei khong ya khe, rchahmung no tuikhlai ye rchahmai ya. Nung nije rchah bai no rangkhou poisa pho, khong pho khong ni pho, suhma lama pho tong ou. Ong khe nung nije rchah bai no, dose jon khnathao ye, mchangmo dei khe, naithaomo dei khe, abo lama no tnangmai khebu, khong ha khong ni tini aro bo doha pho, chohtuh a pho, mailo dan rimo lama tong ou. Bodei se chini kau bru rchahmo le amo ye, keha bai keha lekha wo soi ye ri pho, chung abo no mkha ha lamai ya. Chung no taoh kama khe sa ye khnari ha, kaugboino. Rchahmung mo le, kauma salaimo no kau bai salai mani rchahmung khe tuinangmo se. Tini saohthe, saohthe khe ye, kauma salaimo se rchahmung khe. Bo taoh skal wo chini bru ni rchahmung rao pho betha kthathaoma rao no, are pho ada kauthai khe, mma-mpha buskang rao khna ma mchang yangmo rao. Abo dei ma khe gbangma tongpai ou. Abo no bung khe sam se. Are ong ba ye kauthai khnathao ya ma tong pho, mchang ma tong pho, ake phung khe poto bai khe se khrah khe khe tuinang se. Mtui yo khuisi sa tnang thanng si ya, ong taoh skal khe direct direct khe ye, houhgra rao khna pho mchang ya ma rao, ada, houhgra zagra buskang wo rchah ye hnari khe, lachi sung dei tma dei khe ma rao pho tongpai ou taoh skal khe, are ong ba ye chung joto taoh skal ni singer rao, chung bodei ma rao pho khalai nai pho pal pho ma saing phim sa, are ong ba ye betha tini khakchangma suh khe ma tong ou, jang, mama bini somoi phehma no, joto chung nrao brao bai mkhang nuh ni hing ye, bini jo no chung no yaphaih phim bai betha khakchangma suh khe ma tong ou. Are ong ba ye taoh wo tang phuh sa thanngmo dei, joto chung bru hing tongnai rao, tini Mizoram phung thou, Tripura, Assam, bo hamsuh ha kona tongnai rao, chung samung nang khe bung no, dingktor saktor wo nung hing ye, rchah rimai ou hing ye, pho no sa samchu phim song ha. Abo no, chung joto si ye, chung tuisa ya khe keha pho tuisanai kroi ba ye joto tuisalai nang ye, pal saingruh ye makchaih phim song ha, khakchang ha, khakchang ha betha mama. Bari khe khakchangma suh khe ma tongphi ha. Khe bodei ma somoi rao wo, lai thanngnaima guri guri, mane gbangma no somoi no jo bai somoi souhphai ou. Bo sar pho taoh tin dei khe chung phasao ni chounglai ye, je aini bai gnaha bung choungmo dei khe ma lama no chung joto mkhang phnuhmai bo panda wo. Khe bo je bo samung tangnai aini bai gnaha pho no, bung pho no, han brouh bai bung pho no si yag thou, aini ba panda pho no kaukma ksaih thou, abo khe ma lama no ma salai mano. Khe chung thoi ye thanng pho no, Jora bai souhkplung no chung sapai mai ya, abo ye souhkplung no khe ba le chung nailai pho no ma tong nai, abo souhkchouh no khe ba le chung mai chulai ma tong nai hingmo lama di khe ma ye, taoh wo je aini bai naha bung onurodh khe ye ang no bo khe ma lama no, mama no being ha bai joto lugo bai simo khe ye lama tnang ni hing ye bo kau microphone bai khe ye bung sarimo lama bo ye ang khakchang khe ma asuh khe no ma tong ha, khe ma ye aini kaukma le bo no asuh no ha, tre nrao joto khnanaima, nainaima nrao joto aini bahpa no wo kromo tong khebu asirbad ri nai, chamo tong khe ba le, chamo tong khe ba le asirbad ri nai, kromo tong khe ba le nrao khoma ri ma ang nrao no tre ha, kabo ye nrao no tre ha ang ma saingphi ou. Khakchang joto no.